Kristu vdùng taq vnvm vchv̀ngrìe. Dèní gø zv̀n dvtot dvtan kàru cv́nshì we 10 lùng wa lùng, lesson 10 lùng wa lùng íe. Dèní nø Philadelphia shvngø̀mré svng dvzv́r Yohaní shvri yà ngà we shvri kàru dang cv́nshìlv́m íe. Philadelphia shvngø̀mré nø dvzv́r Yohaní shvri kàru vrū yà ngà we shvngø̀mré vchuq lùng wa lùng íe. Philadelphia wamà dang nø mvshǿl yadø v̄le. Pergamum yv́ng nø koqkv́m pè Eumenes wa tø̄ò we tiq pè vl we. Tiqni nø cèlwàng svng dìá mì nø màtv́ng rà. Cèlwàng yv́ng shìá mìe, cèlwàng yv́ng shvt bǿà e wa we nv̀mbø̀ng kà táò rvt nø Pergamum wamà vsvng rìí nø angnvm pv̀ngyǿn pè Attalus wa tø̄ò pè svng koqkv́m zá ngò nø, nvnvm pè tvle koqkv́m èwashì wa a lòe wa. Iwe angnvm vlat pè Eumenes nø mvshì. Rá pà mvrà tv́ng ráì, kvt nø angnvm pè í rá koqkv́m vyal nø angnvm vlat pè Eumenes svng vtv́ng ngàòe wa. Wamà vsvng rìí nø tonina svng koqkv́m zv́ng bǿshà we nø koqkv́m wáshì dv̀ng èwa a lò we, Attalus we pè nø angnvm vlat pè Eumenes svng shúngshì we í rvt nø ang svng rá vyà tv́ng ngàòe wa. Welùng angnvm pè ang svng shúngshì we màna dø̀mrø wamà tiq lùng BC 189 nøng taq vráng vrá ngò nø wamà bø̀ng nø Philadelphia wa tø̄ yà ngà. Philadelphia wa kà nø Heleni kà, Greek kà í phileo wa kà. Tiqrvp vsvng vshùngke we shúngnøt, rø̀mnvng rì nvng vshùngke we shúngnøt wa kà í we, welùng svng lá nvmlat nø Philadelphos wa tø̄ò. Angnvm pè svng shúngshì pèò wamà wa bø̀ng tø̄ yà ngà we mèpvng nø rá Philadelphia wa bø̀ng svng vléng yà ngì. Iwe akvt bàn taq nø Philadelphia wamà vrø̀l yà ngì zàng taq rá wamà rá ngò nø bàn angshv́r taqò wamà nø, Alasehir wa tø̄òe wa shø̀nòe. Ngà dø̀m kònglap yv́ng cø̀mlà yv́ngshì lùng nø Alasehir wamà hang íe. Philadelphia wamà í yàng zàng taq mèpvng vrá ngò we wamà íe. Philadelphia wamà nø Sardi wamà tvnu nvmsvr kaq 30 mèng vróm yv́ng Mysia, Lydia nvng Phrygia rvgaq svng di we tvrà nvm dø̀ng taq shvzøng yà ngà wamà íe. Iwe AD 17 nøng taq rá nvm nø mèshvl weí Pergamum wamà gø shvtèn yà ngà we mvdv̀mø nø Philadelphia wamà gø gvyaq yà ngà. Philadelphia wamà nø bìm kurwàng wàò weí gvzá vdá mvgàm yà ngì we wamà íe we mvdv̀mø nø wulaq pvgà gá tuq wamà gø í yà ngì. Iwe AD 92 nøng taq Roma dani Domitian ní nø angò pyenlarì vmlvm wa nò bìmkùl wàng tiqmaq shètèn nøng nø vzung èkvt nøng wa tvkvm yà ngà dø kvt bǿà nìnø rvgaq màshvla weí nø vzung màshvla. Wekvt nø angmaqò pvgà tvrà gø gvzá tènná mì rvt nø dvkǿ wàng rø̀m gø í lúngì kvt nø múng vsvng rì nø Roma dani Domitian svng gvzá shv̀mná rì yà ngì wa shø̀nòe. Pàwalv́m wa nìnø svmí shìgùng poq we vbàí vpaqò nø vzung kvtlv́m vbá mà màshvla, vzung dvpvt vbá mvgaq rvt nø wedø pvttot màshvla yà ngì. Iwe bìm kùwàng tvpvt nø gvzá shvla we tiq zàngì rvt nø bìmshì nvng bìmtì namò yv̀ng kèní gvzá mvgàm yàngì we wa mà íe wa shø̀ nòe. Ya wa mà taq nø Zeus pvrà svng noqshì we vháng rám dvmø̀ tø̄ò we Helini Greek dvmø̀ svng noqshì we wa mà íe wa shø̀ nò. Vrá nø Hestia wa tø̄ò we svmaré dvmø̀, svmi mvrvp dvmø̀ tø̄ò we dvmø̀ svng gø noq yàngà. Wekvt nø bìmtì mø̀í nìnø mvzí dvyø̀ dvmø̀ tø̄ò we Dionysius wa pvrà svng gø noq yàngà. We mvdv̀mø nø Dani svng gø noq yàngà we wa mà íe. Philadelphia shvngø̀mré nø AD 400 nøng taq taks vsvng rìí gvyaq bøà ní høq shvngø̀mré nø vl yàngì wa dvmai taq shø̀ nòe. We mvdv̀mø nø rá Yoda vsvng júrøt chø̀m gø vl nø Yoda vsvng rìí nø Kristu rvcv́ng cèrì svng shvgø̄ rò vrèò we gvzá wa yàngà we wa mà íe wa shø̀ nø. Wekvt nø Smurna nvng Philadelphia ya vní shvngø̀mré wa vkàng Yesuí shvrà we mv-vl yàngì. Philadelphia shvngø̀mré nø mùnggàng køp svng dvbù shvngkà dvshvnglv́m gvrayí pvngkà tà nò we mvrel dvjà taq vl we shvngø̀mré íe wa shø̀ nòe. Wedø tiqdvchá 1900 nøng kèní 1945 nøng høq nø English mungí mùnggàng køp svng sasvnà dvzvr yàngà. We mèpvng English mung rvcv́ng cèrì gø sasvnà bv̀nlì taq vnønná mì mèkvt nø rá American rìí gø rá zv̀n dvtot dvshá ngò nø nøngmaq yv́ng høq wedø dvshvngatnà we yv́mí American rìí nø mùnggàng køp svng dvbù shvngkà dvshvngshú sasvnà dvzá rò we nø 1990 nøng høq í yàngì. Wervt nø ya shvngø̀mré nø mùnggàng díng svng dvbù shvngkà dvshá ngò we mvpèm dvjà taqò shvngø̀mré íe wa shø̀ nòe. Mùnggàng díng svng dvbù shvngkà dvshá ngò we shvngø̀mré tvle rep we shvngø̀mré nø Philadelphia shvngø̀mré íe wa shø̀ nòe. Philadelphia shvngø̀mré svng shvríò we shvri kàru nø Dvtan kàru 3 tot 7 ciq kèní 13 ciq høq íe. 7 ciq rølv́m waì. Philadelphia wa mà taq vl we shvngø̀mré ang dvzvr svng yadø nà rø̄ò. Shànshér pè, dèng pè, angí tàn bǿò lùng svng cøt ló nò vsvng màvl. Angí cøt bǿò we svng gø tán ló nò we vsvng màvl we. Dawi ang shv̀msò puq lùng lá ngò pè yadø wàe wa shø̀n yàngà. Yayv́ng Philadelphia shvngø̀mré dvzvr wa kà nø vzv̀ng shø̀n bǿshà dø tiqdvchá mvdø̀ng nø shvngø̀mré svng tvnuò kà íe. Vsvng tiqmaqí dvzvr wa kà nø we shvngø̀mré shølshú rì svng wae wa vzv̀ng nø pø̄n yàng yàngà. Ngàí gø tvtan pǿn muk taq wedø vrung yàngà we mèpvng mvtí mvni tvtøp bǿngà kvt nø welùng nø shvngø̀mré svng tvnuò kà í weò. Shvngø̀mré nø tiq lùng í rvt nø mvshong kù tiq gǿ í ra dø shø̀ nòe, nà, nà, nà wa kà la ngòe. Yakà nø Tvtan nvmlat tot 11 ciq taq nàí èyà ngò rì kàru taq nà ruò nø Ephesu, Smurna, Pergamum, Tiatira, Sardi, Philadelphia nvng Laodicea mvrèng taq vl we shvngø̀mré we shvngøt lùng svng shèriò wa vl yàngà kà í dv̀ng wàe wedø shvngø̀mré ang dvzv́r wa kà rvt nø we shvngø̀mré svng roqò we roqshú muqlàng dvzv́r kà wàe mø̀í nìnø We shvngø̀mré taq shø̀lshúrì kaq wa e wa pø̄nò lùng nø, gùrhøm kàrì svng e yà ngò nø, dètøp lú ngò kvt nø shvngø̀mré svng wa kà. Ye azang ni gø shø̀n bønga dø tiq mvtø cha shvngø̀mré dvzvr wa kà nø, Helini kà taq nø angelo wa tø, angelo nø shvngkà ríyà shu wa kà ye. Wervt nø shvngø̀mré nø gvray dvbù shvngkà ríyà shu. Shvngø̀mré nø gvray dvbù shvngkà vsvng kaq shvngøt shu í rvt nø. Yayvng nø angelo wa kà messenger, English kà taq nø shvngkà dvshvng shu, shvngkà ríyà shu wa kà í we wedø dvzvr wa nø leng yv̀ngshà lùng ye. Torø bøshà siq taq shànshér pè, dèng pè, angí tàn bǿò lùng svng søt lónò vsvng màvl. Angí søt bǿò we svng gø tán lónò vsvng màvl we, Dawi shv̀msòpuq lùng lá ngò pè, yadø wa e wa kà nø. Yayvng søt bǿò we bvngkà, angí tàn bǿò we bvngkà nø, søt lónò we vsvng màvl. Angí søt bǿò bvngkà gvra tán lónò we vsvng màvl wa, wa kà nø. Yoda vsvng rìí nø, we Philadelphia wa màtaq nø Yoda vsvng rìò júrøt chø̀m vl yàngì. Kristu rvcv́ngcè gø Yoda vsvng rì nvng tiqdø gvray kaq noq ngø̀mlv́m, angmaq yv́ng svng di we, angmaq svng nø mvdvgùng yàngò, angmaq svng nø bvngkà søtna yàngà. Wedø í rvt nø kàng Yesuí yakà shø̀n yàngò lùng nø. Muqlàng mungdàn bvngkà tànlv́m vmíng nø ngà vle, ngàí tàn bǿngò lùng nø kagǿí gø søt mvlónò. Ngàí søt bǿngò we bvngkà gø kagǿí gø tàn mvlónò wa lùng nø muqlàng mungdàn svng, vsvng kagǿ dvgùnglv́m, kagǿ màdvgùnglv́m nø ang taq vmíng vl we dang ang shønshì we kà íe. We mvdv̀m yayv́ng shànshér pè wa shø̀nò kà nø, Helini kà taq nø yakà nø hagio, hagio wa tøò e. Yakà nø hagio wa kà nø shvgaqshaq pè wa kà íe. Yayv́ng vkàng Yesu nø shànshér pè shvgaqshaq pè wa tøshì we nø, ang nø sv́ngzàcè kaq chotchv́ng lv́m gvrayí shvgaqò pè, dengmán pè í we dang ang shønshì kà íe. Pàwalv́m wa nìnø Yoda vsvng rì Yesu nø Mesaya mø̀í. Ang nø vyá íe wa nø wedø ná yà ngà rvt nø. Ang nø gvray gvsvng í, shvgaqshaq pè, rvgaq tø̀m vsvng kaq chotchv́nglv́m gvray gvsvng í mv̀ngmv̀ng rvsvngò we vsvng shvgaqshaq pè í we ang shønshì íe. Yayv́ng dèng pè wa kà gø, Yoda vsvng rìí nø dvgá vsvng rì svng, Kristu rvcv́ngcè rì svng cèò nø yadø, yadø vl yà ngà, namaq nø dvrá mvcv̀n rvt nø, urgáng taq vtaq bøà we Galili vsvng svng ènoqnønge, ang nø Mesaya mø̀í, Mesaya íe wa lùng mvdèng wa rvt nø, dèng we Mesaya mvdø̀ng nø ngà øngàe, ngà nø dèng pè øngàe, wa wedø shønshìe. Vrá nø, Dawi ang shv̀msòpuq lùng gø lá ngò pè wa kà nø, yakà nø, Dawi koqkv́m mungdàn nø, muqlàng mungdàn bv̀ngzì wa yà ngà. Wervt nø Dawi koqkv́m mungdàn nø dvgáni nøngmaq dvciq lvpat vlv́m, muqlàng mungdàn bv̀ngzì wa yà ngà rvt nø. Yayv́ng ang Dawi shv̀msòpuq lá ngò pè wa kà nø, vsvng kaq muqlàng mungdàn svng dvgùnglv́m vmíng nø ang taq vle wa kà í we Dawi shv̀msòpuq lá ngò pè yadø wàe wa shø̀n yà ngà. Wervt nø Dawi shv̀msòpuq lá ngò pè nø o, muqlàng rvgaq pv́n pè, wekvt nø muqlàng mungdàn svng kagǿ dvgùnglv́m màdvgùnglv́m vmíng vkang vl pè í rvt nø, Dawi Koqkvm mungdani mvshvlpvra wa yà ngà, mø̀í ni bangzì wa yà ngà we, gvray mungdvn svng, vsvng kaq dvgùnglv́m nø ngàí, ngà vmíng vle zoqsì puq ngàí lv́ngòe, muqlàng mungdvn zoqsì puq nø ngàí lv́ngòe, wa shø̀n ò we kà íe. Wervt nø namaq svng, wervgaq tiqpà Smurna shvngø̀mré nvng Philadelphia shvngø̀mré svng nø, Yoda svngrì gvzá shvgø rò nà rè yà ngà nø, angmaq svng vjúrøt chø̀m svng gúng màdvzvr yà ngò, wervt nø, namaq svng vjúrøt chø̀m svng gúng mèdèzvr nøng nìgø, pà gø mø̀í mvdø̀ng nø ngà øngàe. Angmaq nø gvray kaq noqshà íe, Yoda svng íshàe, wa nìgø, Yoda svng jøng mø̀í, wa nø Vkàng Yesuí shø̀n yà ngà dø tiqdvchá, wervt nø, Dawi shv̀msò puq lv́ngò pè nø ngà øngà rvt nø, ngàí namaq svng nø muqlàng mungdvn svng dvgùnglv́m íe, nvrø̀m mèbòmnøngní wa shø̀n ò kà íe. Vrá, 8 ciq rø̀í, nàí èwàò bv̀nlì rì svng ngàí shá ngòe. Nà jórnònggùn tiq hv́ncè wa èvl nìgø, nà nø ngà kà svng ètā nø, ngà bø̀ng svng màchángshaq mèvl. Èyà ngò kagǿí gø cøt mvlónò we bv́ngkà tiq lùng, ngàí nà mø̀rdv̀ng tánv̀ng bø̀ngá wa yàyv́ng yàdø shø̀n yà ngò, nàí èwàò we bv̀nlì wa kà nø, angò dvkv́m kà svng tā lùng svng wa we. Tiq nø, wekvt nø ní taq nø ngà svng màcháng mèwà ngà, wa shø̀n ò kà svng wa we íe. Yalùng nø Màtí kàru 28 tot, 18 ciq nvng 19 ciq taq, muqlàng nvng rvgaq taqò vmíng vkang shvngbe nø ngà svng vzíshà íe. Wervt nø namaq èdìv́mnøng nø vsvng tvcì í dv́ngte taqkèní rvcv́ngcè wáshì dèzv́rnøng nø vpè angcè pè nvng shànshér pvlacè bø̀ng taqkèní angmaq svng tìløp èløp mànøng wa dvkv́m yà ngà kà svng angmaqí táò nø kàyv́ng màyv́ng dvbùshv̀ng kà dvshvng yà ngà. 8 ciq taq, nàí èwàò we bv̀nlì rì svng ngàí shá ngòe. Nà jórnònggùn tiq hv́ncè wa èvl nìgø, nà nø ngà kà svng ètā nø, ngà bø̀ng svng màchángshaq mèvl, wa shø̀n yà ngà dø tiqdvchá. Angmaq nø, nà nø nònggùn tiq hv́ncè wa èvl nìgø, wa kà nø, angmaq nø shvngø̀mré kà dv́ngte mvluq màlvtcè wa í we shvngø̀mré í yà ngì lùng svng wa we íe, wa mòngkà svra té kaq í pø̄nòe. Wedø ínìgø nà nø màlvtcè èínìgø nònggùn gvzà mèvl we ínìgø ngà kà svng ètā nø, ngà svng màchángshaq mèvl wa shø̀n yà ngà dø tiqdvchá. Vkàng Yesuí mungdø̀ng tang svng vsvng tvcì í dv́ngte svng dvbùshv̀ng kà dvshvng nø, kv́mrá svng rì kaq nø, vpè angcè lùngzà pè, shvn, nvng shànshér pvlacè bø̀ng taqkèní tìløp èløp mànøng wa Vkàng Yesuí dvkv́mrá kà svng tā nø, cà nø yv́ngkèní, angmaqí nø kàyv́ng màyv́ng dvbùshv̀ng kà dvshvng yà ngà, gùrhǿm rvgaq gø dvbùshv̀ng kà ya shvngø̀mré í dvshvng yà ngà, wa shø̀nòe. Wenìlá taq nø Roma danií shvngø̀mré svng mvtø̄shí vrè yà ngà rvtø̀ íe. Ínìgø angmaq svng té vrèò ni té Kristu rvcv́ngcè washìrì nø luq mv́nshì yà ngì wa shø̀nòe. Wervt nø Philadelphia shvngø̀mré nø mungdø̀ng tang svng dvbùshv̀ng kà dvshvng we mvpèm guzá mø̀í nìnø, mvpèm tvlé rep we shvngø̀mré íe wa mòngkà svra tiqmaqí shø̀nò lùng nø í dø gø shvmé wa lùng nvmvchvngrì svng shá dvzvr mvyø̀nge. Wekvt nø lv̀ngdø̀m yø taq, èyà ngò kagǿí gø cøt mvlónò we bv́ngkà tiq lùng ngàí nà mø̀rdv̀ng tánv̀ng bø̀ngá wa kà nø toshøn bønga dø dvbùshv̀ngkà pvngkà nø kagǿí gø cøt mvlónò dø tana na we íe. A tete nø munggang køp svng dvbùshv̀ngkà dvshango lung. 1900 nøng keni 1990 nøng tane 100 nøng adung taq nø munggang gø mo dø dvbùshv̀ngkà dvshang lam pvngkà gvrayí tan yanga nø dvbùshv̀ngkà pvngkà svng kagøí gagam mvlon nø kagø søt mvlon nø rvt nø mungdøng tvng svng dvbùshv̀ngkàí røn ke bøa we ye. Yalung nø kang Yesuí Philadelphia shvngømre svng dvn yanga kà gvray gvsangí munggang shvngømre a wedø wa dvgøm yanga lung ye. Vrá 9 siq yv̀nglv́m wae e yàngò. Angmaq vdè nø Yoda svng íshàe vyà we Satan dvkǿmshìrà taqò we mvdò svng nà hí shvnvng yv́ng bv́n siq túshì nø noq dvzv́rò we í nà svng ngàí vshúngshaq í we angmaq svng shá dvzv́rlv́m íe. Wakà nø Yoda svng rìò júrøt lìpùng nø Satan dvkǿmshìrà íe. Wakà nø yasiq taq gø a zvng a svnshì bøsha we a Svmørna shvngømre taqò Yoda svng rì svng gø wedø shø̀n yàngà kà 2 tot 9 siq taq vrúò dø tiq dvchá wedø shø̀nò kà íe. Pàm wani nø ang vkàng Yesuí pàwalv́m angmaq svng nø a Yoda svng rì noq ngø̀m we júrøt chø̀m svng nø Satan dvkǿmshìrà tø̄ò ma wani nø Kristu rvcv́ngcè svng vréshì rvt nø angmaq nø Satan dvkǿmshìrà í angmaq nø Satan nò dvzv́r rì íe wa nø angmaq svng nø Satan dvkǿmshìrà angmaq júrøt chø̀m angmaq dvkǿmshì nø júrøt we júrøt chø̀m svng gø Satan dvkǿmshìrà wa nø wedø vl yàngà. Nøngmaq nø Yoda svng íshàe wa kà nø gvray bashà íshàe wa kà íe. Iwe gvray bashà íshàe wa nìgø angmaq nø gvray bashà mø̀í wa nø dvzv́r Poloí gø Roma kàru 2 tot 28 siq kèní 29 siq taq yadø gø vrú yàngà. Kadø íe wani nv̀mpòr shvlē taq wa Yoda svng washì gø nø Yoda svng mvdø̀ng mø̀í. Vrá shàgúng nv̀mpòr shvlē taq a rvmølshì lùng gø rvmøl vtúng mvdø̀ng lùng mø̀í. Vdùng shvlē nøt taq rvmølshaq gǿ mv̀ng nø Yoda svng mvdø̀ng íe. Ang rvmølshì lùng gø dvrá kàru lùng svng cà nò we wa mø̀í dø nøt vdùng taq pvlacèí rvmølò yv́ng kèní í nø ang svng shvrenglv́m lùng nø vsvng yv́ng kèní mø̀í gvray yv́ng kèní lèìe. Wa shø̀n yàngà dø Yoda svng nø nøngmaq nø gvray bashà íshàe. Nøngmaqí nø rvmøl vtúng gø cà nìe, Moshì dvrá gø cà nìe wa wedø shǿnshì nìgø angmaq nø nv̀mpòr shvlē taq wa Yoda svng a íshàe wa rì íe. Nøt vdùng nø a angmaq nø søngsøng dø mvrà vdùng vl rì íe wa nø shø̀n yàngà dø tiq dvchá Yoda svng íshàe wa nìgø angmaq nø gvray Yoda bashà mø̀í angmaq nø vsvng dvkǿmshìrà taqò vsvng rì íe wa nø Yoda vsvng rì kaq svng vkàng Yesuí shvrà yàngà lùng íe. Wedø tiq dvchá nøngmaq cv́nshìlv́m gø nøngmaq nø Kristu rvcv́ngcè mø̀rshv̀m dvtánshàì nìgø nøngmaq vdùng nøt taq nø vkàng Yesu svng nøt mvhuqshàì mø̀í nø vkàng Yesu ang dvkv́mkà mvcà nì kvt kèní nø nøngmaq gø a svng gø vkàng Yesuí namaq nø a ngà rvcv́ngcè mèínøng namaq nø vsvngò rvcv́ngcè èínønge èvl í má màshá wa nø dvdvmlv́m vleò. 9 siq to mvzà we mvdò svng nà hí shvnvng yv́ng bv́n ciq túshì nø noq dvzv́rò we í nà svng ngàí vshúngshaq í we angmaq svng shá dvzv́rlv́m íe. Wakà nø angmaq nø mèpvng nø shvraqshì nø Kristu rvcv́ngcèrì mv̀ngjò darì wa dømshì dvzv́rlv́m lùng svng wa shø̀nò we kà íe wa nø tiqmaqí shø̀nò. Íwe vrá tiqmaqí pø̄nò lùng nø dvgáni a, muqlàng mungdàn tuq á mì kvt angmaq svng nø gùnshaq lónlv́m mvdò taq mà dvbá lú ngò kvt nø angmaq nø shvraqshì nø Kristu rvcv́ngcèrì mørdv̀ng vdóng bánshìlv́m a, lùng dang vkàng Yesuí shø̀n yàngà kà íe wa wa nø gø shø̀nòe. Yalùng nø Esaya kàru 60 tot 14ciq taq nà svng dvkí nà rè yà ngì rìò lvngà shvdv̀ng rì nø rì gø nà mørdv̀ng kǿngkopshì ra nø nà svng mèyv́m ké rì gø nà hí pà yv́ng kǿngkopshì ràe. Wekvt angmaqí nà svng nø Yehowa ang wá mà Israelò shànshér pèò Zion wá mà wa nø ètø̄ lùnge. Vl yà ngà kà dø mèpvng nø wedø í lùnglùng svng wàe wa shø̀nò. Yayv́ng Yehowa ang wá mà Israelò shànshér pèò Zion wá mà wa kà nø muqlàng mungdàn bashà nø wedø Kristu svng noqshìrì svng Kristu rvcv́ngcè washìrì svng mv̀ng muqlàng mungdàn bashà í dvzvr lú ngòe wa kà íe. Yoda svng nø wedø Mesaya svng Yesu svng màtó yà ngà rvt nø angmaq svng nø wedø kàngé kàngé lú ngò lùng svng tvnúò kà íe. Vrá 10ciq rølv́m wàì ngà tvkv́m kà svng nàí ècà nò nø ètǿnshì rvt rvgaq tø̀m vsvng rì kaq vløtlv́m lùng mungdø̀ng tv́ng mvdv̀m tuq daq rvtø̀ taq nà svng nø nà svng mànalv́m rvt ngàí nà svng rvdalv́m íe wa shø̀n yà ngà kà svng pø̄nò we màbung vsvng tiqmaq wa nìnø yalùng nø dvshà mvhøt 7 nøng shvní mvtuq ke rvcv́ngcèrì nø muqlàng kaq nà bon bø̄ íe. Wervt nø dvshà mvhøt 7 nøng vdùng dvshà mvrà dø mvhøt mvrà dø rèda bø̄ í lùng svng wàe wa vsvng tiqmaqí pø̄nòe. Íwe mùngkà svrá tiqmaqí shø̀nò we nø yalùng nø dvbùshv̀ngkà Yohan kàru 17 tot 15ciq taq Yesuí nàí angmaq svng rvgaq tø̀m kèní lùlv́m ngà mvrøt mvgvm pè wepè wur taq kèní angmaq svng garlv́m dvpvt mv̀ng røtne wa røt yà ngà kà dø vrè ra we nvng dvløtlv́m angpv̀npv̀n taq kèní garlv́m dvpvt shø̀nò we kà nø werì tø̀nzánlv́m dvpvt shø̀nò kà íe. Rvdalv́m íe wa kà nø angmaq svng vrè rì shvngbe tø̀nzánlv́m dvpvt íe wa kà íe wa shø̀nò. Dèdv́m lú ngò nìnø yakà gø í nà íe pàwálv́m wa nìnø darì Kristu rvcv́ngcèrì kaq svng nø mvtø̀ shí vrè yàng nìgø shí kv́mshì høq ínìgø nøt mvdèn yalùng nø gvrayí angmaq svng tø̀nzán nøt zíò rvt nø gvrayí angmaq svng gárò rvt nø angmaq nø wedø tø̀nzán nøt vlv́m lùng kaq wa we rvdalv́m íe wa vkàng Yesuí Philadelphia shvngø̀mré svng vl yà ngà kà í vdùe wa svng tekà tekà í dvdvme mvdø̀ng nø yalùng pø̀n kà mv̀ng vdùe wa ngàí nø dvdvmòe. Akvt nø 11ciq rølv́m wàì ngà cáncán dø̀ng daknge. Vsvngí nàshé mò mvtulàlv́m rvt nà èv́lá lùng svng døngdøng mènvtshì wa kà nø. Ngà cáncán døng daknge wa kà nø yabuk mvmé ciq yv̀ng shø̀nò we kà íe. Íwe cáncán døng daknge wa yadø shø̀nò mèpvng yadø 2000 nøng rvzé í ráì nø vkàng Yesu mvdì daq rvt nø. Vkàng Yesuí yayv́ng ngà cáncán døng daknge wa kà nø nøt pán nø shatlv́m nøt shvriqshìlv́m kálvgvp ínìgø tvlú dvgøshìlv́m shø̀n yà ngà kà í ang cáncán døng daknge wa kà nø. Yayv́ng wa dø tiqdvchá cáncán dìlv́m lùng svng mvwa cáncán dìlv́m lùng svng wa kvt kèní nø 2000 nøng vlé ráì høq nø ang mvdì daq we nø we mvdì daq rvt nø welùng svng mvwa té nø nøt pán nø shat nø nøt shvriqshì lv́m lùng svng wa we íe wa nø, tø̄ nø wa mùngkà svra té kà í pø̄nòe. Wervt nø vsvng í nà shé mò mvtø̄là lv́m rvt nà èv́l la lùng døngdøng mènvtshì wa kà nø nà èkv́m lùng, nà kv́mnøt èv́l lùng taq døngdøng wa mènvtshì. Wedø mø̀í kvt kèní nø, vsvng í nà í lónlv́m shé mò ètø̄lvtne wa kà nø, nà svng shvrénglv́m lùng ra nà løn bùe wa kà íe. Kà shvdón nø wedø tø̄nshì mvjòrì lùng í wedø, nøngmaq kv́mnøt gvyaqshì bø̀í kvt nø nøngmaqí shvréng we lónlv́m shé mò wa kà nø shvréng we lónlv́m nøngmaqí lón vdú lùng mvlón bø̀í rvt nø welùng nø vsvng í tø̄lá mì we wa bung íe. Wervt nø, welùng mvtø̄là lv́m nà yashì nøng wa nøngmaq svng tvshat yàngì kà íe. Kà shvbung nø kvlv́ng bø̀í taq gø, nàí nø nvmbat tiq, mv̀nggá shvrà yv́ng høq búò kvt nø nàí shvréng we lónlv́m í we nà svmaqcè nàni nø vsvng í dèjon bø̀ kvt kèní nø nàí lónlv́m shé mò nø shvrénglv́m lùng nø vsvng í ètø̄là mì we í rvt nø, wedø mvbø̀nlv́m dvpvt nà yashì wa nø tvshat yàngì kà íe. Nà èv́l la lùng svng døngdøng wa mènvtshì wa kà nø tø̄ mvdv̀m kaq shø̀n bø̀á dø nà nø ngà kà ètá nø nà nø ètø̄nshì nø ngà svng èkv́m lùng taq mvnvt dv̀ng èwashì. Wekvt nø lv̀ngdø̀m wø nø nà svng nø shé mò zílv́m íe wa kà nø nàí shvréng we lónlv́m íe wa kà íe. Vrá 12 ciq rø̀lv́m waì. Jòrv́m vsvng kà nø ngà gvray shànshér tø̀ng nø taqò dòlø̀m í dvzv́rò nø ang nø weyv́ng kèní kárvgvp gø màcélshìv́m. Ngà gvray bø̀ng nvng ang gvray yv́ng kèní lashì daq we Yerusalem shv́r nvng ngà gvray ang wá màbø̀ng nvng ngà bø̀ng ang shv́r nø ang mvdv̀m ngàí vrūàlv́m íe wa shø̀ nø. Jòrv́m vsvng nø lv̀ngdø̀m yv́ng høq kv́mnøt taq mvnvtshì gø kaq wàe. Yagǿ svng nø ngà gvray shànshér tø̀ng nø dòlø̀m í dvzv́rò nø ang nø weyv́ng kèní kárvgvp gø màcélshìv́m wa kà nø tø̀ng zǿnglv́m lùng kaq wa rvt gvray shvdǿng shvngv̀nglv́m lùng kaq wàe. Galati kàru 2 tot 9 ciq taq gø dvzv́rrì svng nø dòlø̀mrì tø̄ò nø. Vrá 1 Timoti kàru 3 tot 15 ciq taq gø shvngø̀mré svng nø dènglùng mvdø̀ng dòlø̀m tø̄òe. Gvray shànshér tø̀ng nø nø gvray v́lrà cón yà ngà rvt nø gvray v́lrà taq shvdønglv́m lùng kaq wàe. Dòlø̀m nø wedø v́l shvdønglv́m weyv́ng kèní màcéllv́m lùng kaq wà we íe nvmvchv̀ng rìe. Ngà gvray bø̀ng nvng ngà gvray yv́ng kèní lashì daq we Yerusalem shv́r nvng ngà gvray ang wá màbø̀ng nvng ngà bø̀ng ang shv́r nø wegǿ mvdv̀m ngàí vrūlv́m íe wa kà nø gvray ang bø̀ng vrūlv́m íe wa kà nø ang nø gvray bashà, jòrv́m gǿ nø gvray bashà, gvray bashà washì lónlv́m íe wa shø̀ nò kà íe. Wervt nø Yerusalem shv́r nvng gvray wá mà wa kà nø tiq kà íe. Wekvt bø̀ng Yerusalem shv́r nvng gvray wá mà bø̀ng gø ang taq vrūlv́m íe wa kà nø ang nø gvray mungdv̀n bashà í dvzv́rlv́m íe. Gvray ang mungdv̀n bashà í lùnge wa kà íe. Wekvt nø Yesu svng gø Yesu angò bø̀ng ang shv́r gø vrūlv́m íe wa kà nø pà svng wamá nø dvgáni nøngmaqí wa shá lúnge. Nøngmaq í sháì we nø Yesu wò bø̀ng nø, Filipi shvrì kàru 2 tot 9 ciq taq wani bø̀ng í dv́ngte mvdv̀m mø gòngshv̀ng reng vtvng bø̀ng Yesu svng zíòe wa shø̀nò lùng wa sháìe. Vrá Tvtan kàru 19 tot 12 ciq taq gø ang bø̀ng nø kagǿí gø mvsháò bø̀ng íe wa shø̀nò. Wervt nø yayv́ng, bø̀ng angshv́r Vkàng Yesu wò bø̀ng angshv́r nøngmaq taq vrūlv́m íe wa kà nø Vkàng Yesuí nø shvreng we Gvray í shvreng we lón yà ngà pè í rvt nø, nøngmaq svng angí shvreng daqì lùng svng wa dø shvme ngàí nø wedø sengòe nvmchvng íe. Wervt nø ya 12 ciq taq yadø mvdø̀ng vbì pv̀n shø̀nòe. Tiq taq nø Gvray shànshér tø̀ng nø taqò dolø̀m í dvzv́rlv́m íe wa, dolø̀m í dvzv́rlv́m íe wa kà nø Gvray ang bashà, tø̀ng zǿng í dvzv́r we lónlv́m lùng svng wae. Vní taq nø ngà Gvray bø̀ng nvng ngà Gvray yv́ng kèní lashì daq we Yerusalem sør nvng ngà Gvray wamà bø̀ng nvng ngà bø̀ng angshv́r nø angmaq mvdv̀m ngàí vrūàlv́m íe wa kà Gvray ang bø̀ng, nøngmaq taq vrūlv́m íe wa kà nø Gvray ang bashà í dvzv́rlv́m íe wa kà íe. Vshø̀m taq nø vrá Yerusalem nvng Yerusalem angshv́r Gvrayò wamà bø̀ng nø yatiq pv̀n í dvng wae. Welùng gø ang taq vrū dvzv́rlv́m íe wa kà nø Gvray bashà í dvzv́rlv́m íe wa kà íe. Vbì taq nø lv̀ngdø̀m yv́ng to shø̀n bøshà dø Yesu bø̀ng gø wegǿ mvdv̀m vrūlv́m íe wa kvt kèní nø to shø̀n bøngà dø, dvgá nø, mvsengshì í we muqlàng taq lap mø nøngmaq tuqá mì kvt Yesu svng vhǿm bøì kvt wa shá lúnge í we dvdv́mshì we nø yalùng nø, Vkàng Yesu nø shvngbe mvdv̀m Gvrayí shvreng we lónò pè í rvt nø nøngmaq gø jòrá mì kvt nø dvløt gvzv̀m rarì vrè rarì tø̄nshàì nø shì ní høq wedø Gvray kèní mvlángshàì kvt kèní nø angí shvrenglv́m lùng svng wakà í vdùe wvng ngàí nø dvdvmòe. Inìnø lv̀ngdø̀m 13 ciq. Vnà vdá svng í nø shànshér pvlacèí shvngø̀mré kaq a lò kà svng laq tàò wa yakà nø angkvt angkvt shvngø̀mré shvngøt lùng svng lv̀ngdø̀m mø vnanò we kà íe. Vnà vdá svng wakà nø nøt shvriqshìlv́m. Vzv̀ng shø̀n bǿngà dø vnà màdáì we nø tiq gǿ gø màvl í rvt nø vnà dáì we wa íshà. Vnà dáì nìgø vnà dø̄ì nø mvtáò nìgø shvngbe vnà dáì rvt nø Vkàng Yesuí vnà dá svng í nø shànshér pvlacèí shvngø̀mré kaq a lò kà laq táò wakà nø shànshér pvlacèí dvshat we kà svng nøt shvriqshì nø talv́m cv̀nlv́m lùng kaq wàe. Yakà nø shvngø̀mré shvngøt lùng shvngbe svng to shø̀n bǿngà dø shø̀nò we kà taq dvbáò we kà íe. Shvngø̀mré shvngbe svng lvp we kà lv̀ngdø̀m wedø shø̀nò kà íe. Yakà nø shànshér pvlacèí shvngø̀mré svng gø rvcv́ngcè gǿ vrv̀m kaq gø vnv́n vnv́n dvshat we kà í rvt pv́n vshat taq sórí nøt shvriqshì rà we dvshat kà íe. Vzv̀ng kaq 3 tot 11 ciq taq gv́m dvtú shaq dø tiqdvchá mø̀shvmá wáshì kvt nø dvgáni nøngmaqí lónlv́m shé mò vløn vdu ràe. Wervt nø pv́n nàshatnøng nøt shvriqshìnøng wa nø yadø shvngø̀mré vrv́m svng wedø lv̀ngdø̀m nìgóng chuk kà wedø dvshat we kà íe. Dèní nø tvtan kàru taqò Philadelphia shvngø̀mré svng shvrí yà ngà we, shvrí kàru, cv́nshàì lùng wedø mvngúshàì lùng nø yàyv̀ng nà ròe. Shvngbeí Gvray mòngzø̀l lùng nvng ìshøt ìgv̀n leq lónnøng shvngbe svng pàmvrá.